አብስረኒ ብስራተ ጽድቅ። ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽዮን ወለከ ይትፌኖ ጸሎት በኢየሩሳሌም። ምንተ ኮነ ኢየሱስ ሊቀ ገሊላ ወሴሎ፣ ምንተ ኮነ ኢየሱስ ሊቀ ገሊላ ወሴሎ፣ እስመ ለዕውር ጤሜዎስ መልአከ ብርሃን ይብሎ። ምንተ ኮነ ኢየሱስ ሊቀ ገሊላ ወሴሎ፣ እስመ ለዕውር ጤሜዎስ መልአከ ብርሃን ይብሎ። ነዳየ ሥጋ ጤሜዎስ በመዋዕሊሁ ተጽዕቀ፣ ነዳየ ሥጋ ጤሜዎስ በመዋዕሊሁ ተጽዕቀ፣ ሀብተ አሐዱ ጤሜዎስ እስመ በቅብዓ ተኀልቀ። ነዳየ ሥጋ ጤሜዎስ በመዋዕሊሁ ተጽዕቀ፣ ሀብተ አሐዱ ጤሜዎስ እስመ በቅብዓ ተኀልቀ። አሐዱ ጠቢብ እምድኅረ ዓራተ ገብረ መንገኒቀ መጻጉዐ ደዌ ታሕቴሃ አንበረ። አሐዱ ጠቢብ እምድኅረ ዓራተ ገብረ መንገኒቀ መጻጉዐ ደዌ ታሕቴሃ አንበረ፣ እንተ ደኃሪ ይገብር እስመ ኪያሁ አእመረ። አሐዱ ጠቢብ እምድኅረ ዓራተ አሐዱ ጠቢብ እምድኅረ ዓራተ ገብረ መንገኒቀ መጻጉዐ ደዌ ታሕቴሃ አንበረ፣ እንተ ቀዳሚ ይገብር፣ እንተ ደኃሪ ይገብር እስመ ኪያሁ አእመረ፣ እስመ ኪያሁ አእመረ። በጊዜ ሕማሙ ጤሜዎስ ለሐኪም ወልድ ምንተኒ ኢይከፍሎ። በጊዜ ሕማሙ ጤሜዎስ ለሐኪም ወልድ ምንተኒ ኢይከፍሎ፣ እስመ ለሕሙም ጤሜዎስ ጤና መድኅን ሀሎ፣ እስመ ለሕሙም ጤሜዎስ ጤና መድኅን ሀሎ። ወለአዝማደ ዝ ጤሜዎስ ተናገረ ወልድ ሕማመ ጤሜዎስ ኩሎ። ተናገረ ወልድ ሕማመ ጤሜዎስ ኩሎ። አብዕልት አይሁድ ኩሎ ነገረ ዘቤተ ሰሊሆም ሕትቱ። አብዕልት አይሁድ ኩሎ ነገረ ዘቤተ ሰሊሆም ሕትቱ። አምጣነ ዓዲ እንዘ ዓዲሁ ይትዌጠን ጤሜዎስ መሠረቱ፣ እምድኅረ ብዙኃን ተጠበቡ ተአምር ወፈውስ እስመ ተገብሩ ውስቴቱ። እምድኅረ ተገብሩ አሐዱ ጤሜዎስ። አብዕልት አይሁድ ኩሎ ነገረ ዘቤተ ሰሊሆም ሕትቱ፣ እንዘ ዓዲሁ ይትወጠን ጤሜዎስ መሠረቱ፣ ድኅረ ብዙኃን ተጠበቡ ተአምር ወፈውስ እስመ ተገብሩ ውስቴቱ። ዓራተ ዘሐጺን እኂዞ ኀደረ በጊዜ መከራ ወፍዳ። ዓራተ ዘሐጺን እኂዞ ኀደረ በጊዜ መከራ ወፍዳ። ቤተሰብ እመ ኢረከበ መጻጉዕ እንግዳ። ወመዝገቡ ለሲናን መፍቀሬ አሐዱ ይሁዳ፣ ለክሕደት ወርቅ እስመ ወሰዳ መጻጉዕ ተእኅዘ በዕዳ። ዓራተ ዘሐጺን እኂዞ ኀደረ በጊዜ መከራ ወፍዳ። ቤተሰብ እመ ኢረከበ መጻጉዕ እንግዳ። ወመዝገቡ ለሲናን መፍቀሬ አሐዱ ይሁዳ፣ ለክሕደት ወርቅ እስመ ወሰዳ መጻጉዕ ተእኅዘ በዕዳ። ይደክም ዘበከንቱ ምስለ ቤተ አይሁድ፣ ቤተ አይሁድ። መጻጉዕ ባዕል እንተ ዘገበ እስፍንተ ዘኢረከበ፣ እንተ ዘገበ እስፍንተ፣ እንተ አኀዘ እስፍንተ እመ ገዝአ በብዝኀ ንዋዩ ሠናየ ዓራተ አኮኑ ኢገዝአ በወርቁ ንዋመ ሌሊት ሠናይተ። ወድኅረ ውእቱ አካዕበተ በቤተ አይሁድ ብዙኀ ወርቆ ሕይወተ ኢይብልዖ ኀለፈ ወሞተ። ኢይብልዖ ኀለፈ ወሞተ። ይደክም ዘበከንቱ ምስለ ቤተ አይሁድ፣ ቤተ አይሁድ። መጻጉዕ ባዕል እንተ አኀዘ እስፍንተ፣ እንተ ጸበጠ እስፍንተ፣ እመ ገዝአ በብዝኀ ንዋዩ ሠናየ ዓራተ አኮኑ ኢገዝአ በወርቁ ንዋመ ሌሊት ሠናይተ። ወድኅረ ውእቱ አካዕበተ በቤተ አይሁድ ብዙኀ ወርቆ ሕይወተ ኢይብልዖ ኀለፈ ወሞተ። ኢይብልዖ ኀለፈ ወሞተ። ኢይብልዖ ኀለፈ ወሞተ። በቤተ አይሁድ ብዙኀ ድኅረ አካዕበተ ኢይብልዖ ኀለፈ ወሞተ። መኀዘ መጻጉዐ መንክራት አኀው ኢትትቈጥዑ ይእዜ፣ መንክራት አኀው ኢተቈጥዑ ይእዜ፣ መጻጉዐ እስመ ኢኀለፈ ዘእሳት ጊዜ። መኀዘ መጻጉዐ መንክራት አኀው ኢትትቈጥዑ ይእዜ፣ ኢተቈጥዑ ይእዜ፣ መንክራት አኀው ኢተቈጥዑ ይእዜ፣ መጻጉዐ እስመ ኢኀለፈ ዘእሳት ጊዜ። ኢትድክሙኬ ታእምኑ በብዝኀ ንባብ ወትካዜ፣ በብዝኀ ንባብ፣ በአብዝኆ ቃል ወኑዛዜ። ኢትድክሙኬ ታእምኑ በብዝኀ ንባብ ወትካዜ፣ በብዝኀ ንባብ ወኑዛዜ። መጻጉዐ ኢትድክሙኬ ታእምኑ በብዝኀ ንባብ፣ በአብዝኆ ቃል ወኑዛዜ። መጻጉዐ ደዌ ንፉቀ አኀወ ድንባዜ። አምጣነ ኩሎ የአምር ድኅረ ረከቦ ትካዜ፣ አምጣነ ኩሎ ይረክብ እንዘ ይረክቦ ትካዜ፣ አምጣነ ኩሎ የአምር እንዘ ይረክቦ ትካዜ። መጻጉዐ ደዌ ንፉቀ አኀወ ድንባዜ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ለተአምራት አኀው እለ ይጠበቡ በቤተ አሐዱ፣ በጥበበ ዝ አብርሃም መጥበቢ አሐዱ መልከጼዴቅ፣ መጥበቢ አሐዱ መልከጼዴቅ። አኮ ወሐሰ ነገረ አይሁድ ጽድቅ፣ መጽሐፈ አይሁድ ጽድቅ፣ ጽቡር እስመ ወለጣሁ ለጤሜዎስ ወርቅ። በተወልጦቱ ለጤሜዎስ ብእሴ ሕማም እስከነ ብዙኀ ይጸዐቅ። ለተአምራት አኀው እለ ይጠበቡ በጥበበ ዝ አብርሃም መጥበቢ አሐዱ መልከጼዴቅ። አኮ ወሐሰ ነገረ አይሁድ ጽድቅ፣ ጽቡር እስመ ወለጣሁ ለጤሜዎስ ወርቅ፣ ጽቡር እስመ ወለጣሁ ለጤሜዎስ ወርቅ። በተወልጦቱ ለጤሜዎስ ብእሴ ሕማም እስከነ ብዙኀ ይጸዐቅ። ይትርፍሰ ነገረ ዝንቱ ከመ ዘበከንቱ ውዱቅ፣ ከመ ዘበታሕቱ ውዱቅ። መንግሥተ ሰማይ ኢትዮጵያ ታስተርኢ እምርሑቅ፣ እንዘኒ ትትሐጸር በቃለ ሊቃውንት መብረቅ ወበስብከቶሙ ነጐድጓድ ዘሀገረ ላዕሉ ያድለቀልቅ። ይትርፍሰ ነገረ ዝንቱ ከመ ዘበታሕቱ ውዱቅ። መንግሥተ ሰማይ ኢትዮጵያ ታስተርኢ እምርሑቅ፣ እንዘኒ ትትሐጸር በቃለ ያሬድ፣ በቃለ ሊቃውንት፣ በቃለ ያሬድ መብረቅ ወበስብከቶሙ ነጐድጓድ ዘሀገረ ላዕሉ ያድለቀልቅ። አብስረኒ ብስራተ ጽድቅ።